Horas. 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 Makin kencang. Makin kencang. Puji Tuhan, pada siang hari ini kita dapat berkumpul di tempat yang sangat terhormat ini, di tempat yang sangat kita hormati, dan ini menjadi kebanggaan bagi kita seluruhnya pomparan Raja Nai Ambaton. Mauliate tu panitia na mangalehon undangan asa boi hami rap dohot di pesta syukuran dohot marsobu sihol. Molo didok syukuran, angka jolma na tarpasupasu do molo syukuran. Amen. Orang yang diberkati. Jadi sude pomparan ni Toga Sijabat, angka jolma na tarpasupasu do i. I do na boi mandok syukur. Sude hajolmaon songon i do. Molo olo mandok syukur, angka na tarpasupasu, yang diberkati. Jadi, satu kesempatan yang luar biasa. Boi hita sonari son pajumpang. Ro sian desa na ualu, pomparan ni Toga Sijabat, rap marpesta dison, rap marsobu sihol. Molo didok marsobu sihol, i ma goarna pasada tahi. Jadi, nunga didokkon na tarpasupasu, didok muse ma pasada tahi. Luar biasa. Alani i parjolo dohononku, mauliate ma nunga dilantik kepengurusan ni pomparan Toga Sijabat. Selamat bertugas. Jala rap tatangihon do hata na pinasahat nangkin mambahen dorongan tu hita sude, asa anggiat lam maju tu ari na naeng ro, sude pomparan ni Toga Sijabat. Molo di hita pomparan ni Raja Nai Ambaton, lima anakna, sada boruna. Bolontua, Tambatua, Saragitua, Muntetua, dohot Nahampuntua. Sada boru ni Raja Nai Ambaton, Sipinta Haomasan. Jadi, hita sude na jongjong nuaeng on na tinggal dison sonari, sude pomparan ni Raja Nai Ambaton do. On perlu adong pemahaman, perlu adong kesadaran di hita, bahwa hita sude pomparan ni Raja Nai Ambaton. Molo hubereng, dung sahat hami na dison nangkin rap dohot Bapak Sekjen, rap dohot Ketua Lima ni Punguan Parna Indonesia, hubereng hami ma sude bohi ni hamu sude. Dongan tubungku, Raja Sijabat, boru dohot berena, minar sude berengon. Bagak sude berengon. Sude rap marlas ni roha di bagasan asi dohot pasupasu ni Debata. Suatu hal yang luar biasa. Hata ni Debata pe mandok songon i. Ida ma ulina i dohot dengganna i. Molo nunga sahundulan angka na marhahaanggi. Songon i ma nian sude torus tu angka ari na naeng ro. Di hamu pomparan ni Toga Sijabat. Nang di hita pomparan ni Raja Nai Ambaton. Nangkiningan nunga dipatorang Ketua Dewan Pembina. Sada na adong di bagasan rohana ala dibereng, ai denggan do sude pomparan ni Raja Naiambaton, denggan do sude pomparan ni Toga Sijabat, adong di sude desa na ualu, jala diboan do goar i dohot denggan. Molo didokkon Raja Naiambaton, Tuan Sorba Dijulu, memang dison do inganan ni pomparan ni Raja Naiambaton. Hutanta do dison. Huta ni Raja Naiambaton. Di Samosir on, huta ni Raja Naiambaton do. Molo hitungan-hitungan kecil na binaen ni Ketua Dewan Pembina nangkin, ada sekian ratus keluarga dihalihon tu sekian, sasintongna ingkon hita ma na padengganhon hutanta on. Ingkon hita do na boi padengganhon, ala dison do ditanom pusokta. Dison do hita tubu. Dison do hita magodang jala mangolu. Au tubu di Samosir on do. Molo didok di Pangururan, antar sakilometer nai tu dolok nai. Jadi molo didok Pangururan, tong gopi tu dolok nai. Ndang par-Pangururan parkota on. Alai sonari didok Pangururan, sakilometer nai tu dolok-dolok i. Disi do hatubuanku, disi do pusokku. Alai molo tabereng sonari di angka na masa di perkembangan ni kemajuan on, porlu do hita prihatin. Porlu do hita pasada tahi. Di tingki na marsombu sihol on ma hita boi pasada tahi asa anggiat denggan tu angka ari na naeng ro. Jadi parjolo selamat ma tu pengurus ni PPTS, asa anggiat sude misi dohot visi naung pinasahat nangkin boi dipadalan dohot denggan. On ma sada cita-cita, on ma sada keinginan, on ma na naeng siharapkononta asa boi lam denggan hita tu angka ari na naeng ro. Selamat kepada pengurus dohot seluruh wilayah-wilayah naung dilantik nangkin rap dison, asa tong ma sisada tahi, sisada oloan, sai tong ma hita marsipairing-iringan. Tampulon sibaganding di dolok ni pangiringan. Gabe ma hita na marhahaanggi, songon i nang pomparan ni Toga Sijabat. Ala denggan do hita marsipairing-iringan. Ima tutu. On ma na naeng siharapkononta tu angka ari na naeng ro, angka langkah-langkah. Au pe tangkas songon na nidok ni Ketua Dewan Pembina, termasuk do tu bagas pikiranku, Tuhanku, boha ma asa boi denggan hutanta on. Porlu do padengganonta tu angka ari na naeng ro. Harapanna paling parjolo, ro do nian bupati sadari on. Itu harapan saya paling besar. Alai husungkun ma nangkin adong inna ulaonna. Tahe, alai dison do anggingku sonari songon mewakili bupati. Mauliate ma, ala pas do ho songon anggingku boi mewakili bupati. Ai sugari nangkin ndang marga ni Parna i, kecewa do au. Alana tangkas do dipangido tu bupati asa ingkon ro ma nian sadari on. Molo acara-acara, molo na boi aturon do sude. Alai acara marsombu sihol, pesta syukuran, adong do terkandung dison angka ulaon-ulaon na denggan. On ma tong na sintongna ingkon porlu sipingkirhononna. Alai mauliate ma, dison do sonari sekda songon mewakili bupati, jala tong do hita sude pomparan ni Toga Sijabat do sude nuaeng na hadir dison. Mauliate, puji Tuhan. Tabereng tu angka ari na naeng ro, molo hulean data-datana sian Raja Naiambaton, khususnya Toga Sijabat, godang angka na malo. Godang angka na pistar. Godang na menduduki posisi-posisi penting, nang pe marserak di tano parserahan. Alai molo dilehon rohana mangulahon angka na denggan, dilehon rohana pasahathon tuson, saya yakin pasti bisa. Alani tapasada tahinta, alai i do arti ni marsombu sihol dison, dison ma hita patudu sangkap, pasada sangkap, mambaen angka na denggan tu angka ari na naeng ro. Songon i ma na boi pasahatonku di pasadari on, sai Tuhanta ma na mandongani hita, Tuhanta ma na mamasumasu sude pengurus, dohot sude pomparan ni Raja Naiambaton, asa anggiat dilehon pasupasu di hita, boi tabaen angka na dumenggan dope tu angka na naeng ro. Mauliate. Horas. Horas.